انہیں آکھیا، "السلام علیکم۔" انہیں آکھیا، "بتاؤں ہن۔" انہیں آکھیا، "ٻال ٻچے ٹھیک ہی نہیں، اڄ 6 روپے کلو ہن۔" اے انہیں آکھیا، "کیا اڄ کل حالات گھر دے کیویں ہن؟" انہیں آکھیا، "سارے پکاوݨے ہن۔" تاں سئیں، ایہو جئیں غفلت آلے وی نہ ہوون۔ تاں میں ہݨ ایں شعر دے نال میں آخری مقرر کوں سݙیندا پیا، ساݙے یو سی دے ہر دل عزیز اور ہر کہیں دے کم آوݨ والے۔ میں ذاتی طور تے انہاں دی عزت و تکریم کریناں، اور اے ہن ہی قابل۔ یقین کرو، میں ایں شعر نال سݙیساں۔ بسم اللہ۔ سئیں ملک طاہر عباس، انہاں دا ناں ہے ملک طاہر۔ اے لوکاں دے کم واسطے ہوندن اکثر گھروں ٻاہر، باقی اے سب خیر۔ ہݨ وی اے خانیوال توں واپس آئے ایں تقریب واسطے، اور انہاں دی محبت ہے اور انہاں دی شفقت ہے، اور اڄ دے ایں عظیم کم واسطے، ایں بہتر کم واسطے تشریف گھن ہن، اور میں انہاں کوں گزارش کریساں، آسن اپݨے خیالات دا اظہار فرمیسن۔ تاں میں ایں شعر دے نال انہاں کوں سݙیساں۔ شعر میں کیا انہاں دی شان نئیں پڑھا۔ تاں میں آکھاں، میں او چندر والی ڳالھ آہدے پیا وے سئیں، میں چندر والی ڳالھ پوری کر ݙیواں۔ ماں دے چندر نے ماں توں پچھیا، "اے آسمان تے روٹی جئیں کیا شے ہے؟ میکوں ݙاڈھی بکھ لڳی ہے۔" ماں نے آکھا، "پتر، اے ہے چوݙویں دا چندر، اے ساݙے کولوں اتنی دور، اتنی دور ساݙے کول روٹی۔" یعنی کہ غریب آدمی کوں اتنی دور ہے، جیویں توں۔ طاہر عباس، آواز۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے تاں سئیں میں جیڑھی اڄ خدمت خلق کمیٹی دے عہدیداراں نے حلف چاتے سئیں، میں انہاں کوں مبارکباد ݙیندا سئیں۔ ٻیا سر، میں اللہ تعالیٰ دا انتہائی مشکور ہاں۔ میں اللہ تعالیٰ دا شکر ادا میں نہیں کر سڳدا۔ میکوں اتنی خوشی ہے کہ میری نوجوان نسل، میرے محلے دی، جیڑھا سارا مستقبل ہے، جنہاں نے ساری جگہ گھنݨی ہے، انہاں نے ہک پازیٹیو تھنکنگ واسطے ہک مثبت سوچ رکھی ہے۔ اور میں یقین کرو، جیڑھی اڄ دی نوجوان نسل بے راہ روی آلے پاسے اساں سݨنے ہیں، تے ساکوں بڑا ݙکھ تھیندے۔ اساں ٻہہ کے تو ساݙا فرض بݨدے بطور سینئرز دے، بطور وݙیاں دے، کہ اساں انہاں کوں صحیح رستے تے لاؤں۔ اساں کوشش بھی کریں جتنی حد تک ساݙا اے کردار بݨدے۔ لیکن جیڑھا انہاں دوستاں نے مل کے اے قدم چاتے، اور میں اللہ تعالیٰ دا شکر ادا کریندا پیاں کہ ساݙا محلہ، ساݙا علاقہ ایک محفوظ ہتھاں اچ ہے انشاءاللہ۔ اور ساکوں ساریاں کوں چاہیدے کہ اساں انہاں دی حوصلہ افزائی کروں۔ میں ایں کمیٹی کوں آکھساں کہ تہاݙے اتے ٻہوں ساری ڳالھیں تھیسن۔ جیڑھا بھی کوئی بھی بندہ ہوندے، کوئی نیکی دے کم واسطے کوشش کریندے، اوندے واسطے ٻہوں لوگ مختلف ڳالھیں کریندن۔ سب توں پہلا جیڑھا ماشاءاللہ چیئرمین صاحب نے آ کے، شیخ حمید صاحب نے آ کے جیڑھی ڳالھ کیتی ہے کہ اساں اللہ تے اللہ دے رسول توں ہٹ کے، انہاں دے رستے توں ہٹ کے نہیں چلݨا۔ اگر ایں کم تے اے قائم رہسن، دل اچ کہیں دے، سب توں پہلی ڳالھ ہے کہ جو کوئی بھی آدمی ہے، اگر اوندے دل اچ بغض ہے نا، ول او اڳوں چل ہی نہیں سڳدا۔ سب توں پہلی جیڑھی سیڑھی ہوسی تہاݙے دوستاں واسطے کہ تساں کہیں دے واسطے دل اچ نفرت نہیں رکھ سڳدے۔ اگر تہاݙے دل اچ نفرت ہے، ول تساں خدمت خلق کر بھی نہیں وے سڳدے۔ باقی یونٹی، لوگ تہاݙے واسطے، تہاݙے خلاف ڳالھیں کریسن، تساں کہیں دی ڳالھ تے کن نہیں دھرنا، تساں اپݨا جیڑھا مقصد ہے، اوندے تے قائم رہوݨے۔ اور انشاءاللہ ساری، میرے کولوں کوئی انہاں دی کوئی مشاورت نہیں تھئی، کوئی ایں حوالے نال ہووے، مشاورت کرے نا، اساں وی کوئی تجویز ݙیوں، انشاءاللہ انہاں نال ٻاہسوں، انہاں دی ڈسکس کریسوں۔ اتھاں پھٹے تے بیٹھے ہاسے، اے دوست آئن، ویسا ایویں کریندے پئے، ٻہوں خوشی تھئی ہے۔ تے انہاں کوں میں آکھیا جی کوئی سیاسی معاملات کوئی نہ ہوسن۔ کتھائیں وی سیاست ڈسکس کوئی نہ تھیسی۔ اللہ تعالیٰ دا کرم ہے، میں وی جݙݨ دا پولیٹکس وچ آیا، میری وی کوشش رہی ہے، میں کݙاہیں وی جیڑھا، میں اے سمجھدا کہ جیڑھا میرا مخالف ہوندے، جیڑھا میرا الیکشن وچ میرا ساتھ نہیں ݙیندا، اوندے میں اوندا قصور نہیں سمجھدا، میں سمجھدا میری اپݨی کوئی کوتاہی ہے۔ اور میں ہمیشہ کݙاہیں کہیں واسطے کوئی دل نفرت نہیں رکھی، ہمیشہ بلکہ کوشش کریناں اگر جیڑھا میرے نال نہیں چل سکا، میں اوکوں زیادہ عزت ݙیواں، اوکوں محسوس نہ تھیوے کہ میں کوئی ووٹ ݙتا یا ایندے نال میں کھڑوتا کوئی نہیں، تے اے جیڑھا ہے نا سئیں، اے میری اس ہی واسطے میرے نزدیک نہیں لڳدے پئے۔ تساں اپݨا جیسچر، اپݨا لوگاں کوں رویہ، میں دوستاں کوں آکھساں ایہو جیہا ݙیوݨے کہ لوگاں کوں محسوس تھیوے کہ کوئی پارٹی کہہ نہیں۔ سب توں پہلی ڳالھ ہے۔ ݙوجھا ایہہ ہے کہ اگر تہاݙے کول کوئی میٹر آئے، تساں کہیں ہک بندے دا موقف سݨ کے اوندے تے فوراً عمل درآمد نہیں کرنا۔ ݙوہاں پارٹیاں دا موقف سݨنے۔ جیڑھے معاملات تہاکوں معاملہ حل تھیندا نظر آوے، تساں کرو۔ جیڑھا ساݙی کتھائیں 24 گھنٹے رہنمائی ہوسی، انشاءاللہ اساں حاضر ہوسوں ہر حوالے نال۔ باقی قانونی امداد دے حوالے نال میں سمجھدا ہر اوں بندے دا فرض ہے جیکوں اللہ تعالیٰ نے کہیں بھی فیلڈ وچ کوئی بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی اختیار ݙتے، کوئی اوکوں عہدہ ݙتے، کوئی اوکوں اہلیت ݙتی ہے، تو اوندا فرض بݨدے کہ او پہلے اپݨا گھر، ول اپݨا خاندان، ول ہمسائے، ول محلہ، ول پوری قوم ہے۔ ٹھیک ہے؟ تو او اسلام دے اصولاں تے اساں چلسوں تے انشاءاللہ کامیاب رہسوں۔ اور تہاݙے نال سارا محلہ تہاݙے نال کھڑے سئیں، کتھے گئن کمیٹی نے تہاکوں ڈسٹرب کرݨ دی کوشش کرنی ہے، غلط فہمی پیدا کرݨ دی کوشش کرنی ہے۔ کوئی بھی کمیٹی ہووے، اوندے وچ کوئی بھی تنظیم ہے، کوئی بھی ادارہ ہے، چند لوگ ہوندن اونوں چلاوݨ والے، ایکٹیو چند لوگ ہوندے۔ پچھوں ٻہہ کے جیڑھے اصل لوگ او ہوندے ہن، جیڑھے پچھوں ٻہہ کے تہاکوں سپورٹ کریندے پئے ہوندے، جیڑھے متحرک نہیں ہوندے لیکن تہاݙے بازو ہوندے، تہاݙی طاقت ہوندی ہے۔ ہر بندے دی برابر اہمیت ہوسی، تاں ول تاں چل سڳسو۔ ٹھیک ہے، اے ٻہوں وݙا قدم ہے، ہر حوالے نال اساں تہاݙے نال ہیں۔ اور میں اے چاہنداں کہ اے ایویں محبتاں قائم رہون، محلے دے وچ سارے، جیہڑے نفرتاں ہن، او ختم تھیوݨے چاہیدے ہن۔ سارے محلے وچ خوشحالی آوے، اساں ہک ٻئے دے کم آؤں۔ ہاں، جیہڑے بچے تعلیم حاصل نہیں کر سڳدے پئے، انہاں دی تعلیم والے پاسے، جیہڑے بے روزگار ہن، اساں انہاں کوں رائے ݙیوں، جیہڑے پڑھے لکھے ہوسن، انہاں دی کوشش کروں بھئی کتھائیں پرائیویٹ سیکٹر ہے یا کتھائیں گورنمنٹ سیکٹر ہے، انہاں دی ہیلپ کروں۔ کوئی بندے پڑھے لکھے کوئی نہیں، انہاں کوں اساں ݙسوں کیہڑا کیہڑا روزگار، جیہڑی اپݨی کیپیسٹی دے حوالے نال، جیہڑی انہاں دی اپݨی استطاعت ہے، بھئی ہک بندہ زیادہ لکھاں خرچ نہیں کر سڳدا، ہزاراں چ ایسے بزنس ہن، اساں انہاں کوں تجویز ݙیوں، فلاں استاد کوں تاں بلوا لینے ہیں، تساں او کم کرو تاکہ روزگار والے پاسے ونڄن۔ محلے دے وچ محبت، امن دا پیغام ہووے انشاءاللہ۔ جیہو جیہا وی مسئلہ ہوسی، جیہو جیہا وی مسئلہ ہوسی، انشاءاللہ اساں تہاݙے نال کھڑے ہیں۔ میں سارے محلے داراں کوں آکھساں، انہاں بچیاں نے ہک ٻہوں وݙا قدم چاتے، ہک ساکوں انہاں دا ہر حوالے نال حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ باقی قانونی امداد دے حوالے نال میں ہمیشہ، میری کوشش ہوندی ہے کہ میں سمجھداں کہ اللہ میاں اگر کہیں بندے کوں چݨدے نا صحیح، تے اے اللہ تعالیٰ دی طرفوں ڈیوٹی ہوندی ہے۔ اور جیہڑا بندہ اگر بغض رکھ کے کہیں واسطے کام کریسی، کوئی اپݨی پارٹی بازی واسطے کام رکھیسی، تو گناہ گار خود تھیندا پیا ہوسی۔ میرے کولوں جو تھی سڳدا، میں اپݨے کݙاہیں نمبر تو ݙٹھوسی، نمبر جیہڑا بندہ ٹنگیندے، او کݙاہیں کامیاب نہیں تھی سڳدا۔ نمبر ہمیشہ اللہ تعالیٰ دی ذات ٹنگیندی ہے۔ او تو اللہ تعالیٰ توں بہتر تہاݙے دلاں کوں کوئی نہیں ڄاݨدا۔ ٹھیک ہے نا جی؟ تو لوگ اگر تہاݙا، میں سمجھداں کہ اگر لوگ میرے خلاف ڳالھیں کریندے ہن، اللہ تعالیٰ دی بارگاہ چ میں سرخرو ہاں، میرا ضمیر صاف ہے، تو لوگ جو مرضی آہدے رہون، تساں اپݨے مقصد تے لڳا رہوݨے۔ باقی قانونی معاملات، کتھائیں معاملے وچ میری ہیلپ ہووے، میں پہلے وی میری کوشش ہوندی محلے داراں دے کم آواں۔ مزید جیہڑی ہوسی، میں کسے قسم دی کوئی امداد ہوسی، میں ہر حوالے نال حاضر ہاں۔ باقی سارے محلے دار انشاءاللہ تہاݙے نال ہن۔ ٻہوں خوشی تھئی ہے، ٻہوں خوشی تھئی ہے کہ ساݙا فیوچر سارا تساں ہی، ساری جگہ تساں آوݨے۔ اللہ میاں تہاکوں رنگ لاوے، مزید ترقی ݙیوے، انشاءاللہ صحیح، انشاءاللہ۔ ٻہوں ٻہوں شکریہ، انشاءاللہ تہاݙے نال اساں کامیاب تھیسوں، انشاءاللہ۔ ٻہوں ٻہوں شکریہ۔ ناظم سے ملک طاہر عباس اعوان ایڈووکیٹ صاحب اپݨے خیالات دا اظہار کریندے پئے ہن۔ اور یقیناً اساں تمام دوست ہک ٻئے دے کم آسوں۔ ایویں ہک چھوٹی جئی ڳالھ ہے، اوندے بعد دعا خیر ہے۔ دعا منگسوں اور میں دعا واسطے جیکوں سݙیندا پیاں، اوندا میں ناں گھنساں۔ میرے ایک دوست نے پچھیا، یار، اڄ کل کیا کریندے ہو؟ میں کم نہ کریندا۔ اڄ اسی اڄ کل کیا کریندے ہو؟ میں کسی زبان مرے نہ ہوتا۔ تے ساکوں کم کرݨا چاہیدا ہے اور ہک ٻئے دا ٻانہہ ٻیلی بݨنا چاہیدا ہے۔ دعا واسطے میں شیخ حاجی عبدالرشید صاحب کوں آکھساں کہ سٹیج تے آون، دعا منگواون۔ سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه محمد وآله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين برحمتك يا. نعرۂ تکبیر، نعرۂ تکبیر۔ تمام دوستاں دا شکریہ، مہربانی، بزرگاں دا، نوجواناں دا، ٻالاں دا۔ جی ناظرین، خدمت خلق دے لوگاں نے آخر دے وچ جتنے وی عہدیداران ہن، انہاں نے حلف چاتا اور خدمت خلق ملتان، دولت گیٹ دے بالکل قریب ہک علاقہ ہے اعوان پورہ۔ اعوان پورہ دے نوجواناں نے خدمت خلق بݨائی اور یقیناً ہک بہت بڑا قدم ہے، جتھاں کہ نوجوان مختلف سوسائٹیاں دے وچ وڑ کے، مختلف غلط لوگاں دے نال ٻہہ کے وقت کوں ضائع کریندن۔ تاں اتھوں دے نوجواناں نے اے ثابت کیتا کہ اگر اساں مخلوق خدا دی خدمت کیتی ونڄے، اگر خدمت خلق کیتی ونڄے، تاں یقیناً دنیا اور آخرت وی بہتر ہوندی ہے۔ اور علاقائی جیہڑے مسائل ہن، چھوٹے چھوٹے مسائل، جنہاں مسائلاں دی خاطر علاقے دے لوگ در بدر دھکے کھاندن، در بدر دیاں ٹھوکراں کھاندن، او وی باعزت طریقے دے نال، کہیں دی عزت کوں مجروح کیتے بغیر حل تھی سڳدن۔ تاں یقیناً ساکوں چاہیدا ہے کہ معاشرے دے وچ اساں اچھے کم کروں اور لوگاں دے کم آ سکوں۔ اور ایں چیز دا ثبوت ݙتا ہے ملتان اعوان پورہ دے انہاں نوجواناں نے، جنہاں نے ایک تنظیم بݨائی ہے جیندا ناں ہے خدمت خلق۔ خدمت خلق ہک بہت بڑا کم ہے اور یقیناً اے او کم ہے جیندا دنیا دے وچ نہیں بلکہ آخرت دے وچ وی اللہ رب العزت اجر ݙیسی، کیونکہ اللہ رب العزت خود فرماندا ہے کہ انسانیت سے پیار کرو، انساناں نال پیار کرو، انسانیت نال پیار کرو، تاں یقیناً خدمت خلق ہک بہت بڑا ودھارا ہے اعوان پورہ دے لوگاں واسطے۔ اور آخر دے وچ تمام عہدیداران نے حلف چاتا اور اوں توں بعد دعا وی منگی ڳئی اور علاقے دے جتنے وی معتبر شخصیات ہن، سیاسی و سماجی شخصیات دی بھرپور شرکت تھئی۔ جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ ناظرین، جھوک ٹی وی دی طرفوں خوش آمدید۔ اگر تساں ساݙے چینل تے نویں ہیوے تاں ساݙے چینل کوں ضرور سبسکرائب کریسو تے گھنٹی دے نشان تے وی ضرور کلک کریسو تاکہ ساݙی ہر آوݨ والی